Күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд көдлҗәхнь Эрнҗән Светлана. Эндр мана һарцд. Эндр хальмг барин көдләчнрин сән өдр. Эн халхд көдлдг улсин ач-тусиг темдглҗәнәвидн. Таңһчд үүлддг алвна церглтин залвр алвна туск заканд учрсн шинрлтсин тускар семинар давулв. Улсин генералын төрҗ һарсна 114 җил болв. Таңһчд Басан Бадьминович Городовиковин һарсн өдрт нерәдгдсн керг-үүлдврмүд болҗана. Ода эн болн талдан төрмүдин тускар тодрхаһар. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков Әрәсән залврин ахлачин нөкд Муслим Хучиевла Әрәсән залврин ахлач таңһчин социальн-экономическ делгрлтд нерәдгдсн даалһврмуд күцәлһнә төрәр селвлцә давулв. Усна, сурлҗна объектс тосхлһна, тер тоод «Цевр усн» гидг федеральн төсвин медлд Лаганя, Юстин, Целинн болн Яшалтан райодт көдлмшиг төгсәлһнә төрәр күүндвр болв. Усар тетклһнә систем шинрүллһнә төсв региональн бәәтхә федеральн чинр зүүнә. Хальмг Таңһч онц оньг некҗәнә, тер тоод орн-нутгин һардврин талас. Таңһчд делгрлтин төлә цуг таал бәәнә, дигтә-даратаһар терүг комплексн көдлмшәр күцәҗәнәвидн. Хамгин түрүнд эднь агропромышленн комплекс, нарт-делкән көлгн-күчнә халх болн нефть, газ олҗ авлһн болҗана. Ирх җилд бидн нарт-делкәд Әрәсән нер өөдлүлхвидн, тәвцән орулхвидн. Һаха сард бурхн шаҗна һурвдгч ик хург давулхвидн гиҗ Таңһчин Толһач Бату Хасиков келв. Эндр хальмг барин көдләчнр сән өдрин байран темдглҗәнә. Эдн юн альд учрсиг сәәнәр меднә. 107 җилин эргцд хамгин ууһн барин һарц болдг «Хальмг үнн» газет таңһчин әмтиг сүл зәңгслә таньлдулҗана. Газетин түрүн тойг 1917-гч җилин үкр сарин 15-д һарсмн. Тер төләд эн өдр келн улсин газет бүрдәгдснә болн хальмг барин өдр гиҗ тоолгдна. 100 һар җилин тууҗин эргцд газет урдк кевәрн барас һарчана. Терүнлә хамдан талдан нертә һарцс бас барлгдҗана. Барин герт өдр бүрин җирһлин тускар дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Делгрлтин йовудт 100 һар җилин эргцд барас һарчадг «Хальмг үнн» газетин улд нертә хальмг улс бәәсмн. Энд кесг үй мергҗлтн өсв. Газет хальмг барин халхд ончта орман эзлв. Эндр чигн, кедү күнд болв чигн, газет эврәннь авъясан цааранднь делгрүлҗ йовна. Барин ветеранмуд ачта амрлһнд һарна, баахн сеткүлчнр эднә ормд ирҗ көдлҗәнә. Евгения Карсанова газетин редакцд 2021-гч җиләс авн көдлҗәнә. Эн корректор болҗ күч-көлснә хаалһан эклв. Хөөннь бичкн статья бичдг болв. Эндр болхла эн сеткүлчин эрдмд седклән өгч үүлдҗәнә. Эндр интернет-журналистик сәәнәр делгрҗәнә, блогермуд шунлтаһар делгрүлҗәнә. Болв тер бийнь газетмуд зәңгллһнә делкәд онц орман эзлҗәнә. Келн улсин газетлә зерглҗ олн җилдән өрк-бүлин «Байрта», бичкдүдин «Байр» болн художественно-публицистическ «Теегин герл» журналмуд, райодын газетмуд барас һарчана. Эн һарцст эрдмдән итклтә, көдлмштән дааврта улс көдлҗәнә. Тедн дунд верстальщикуд, сеткүлчнр, зурачнр. Сергей Бадендаев олн җилин эргцд кесг һарцст көдлв. Эндр эн хамдан көдлҗ йовсн үүрмүдән бүләнәр тодлҗ, дорас өсчәх баһ үйлә байн дамшлтар хувалцҗана. Баһчуд өдгә цага эв-арһс дасч авад, журналмудын болн газетмудын халх болһниг кеерүлҗ, олн умшачнрин оньг авлна. Эндр таңһчин барин һарцсин ик зунь «Калмыкия» гидг таңһчин зәңгллһнә агентствин медлд орна. Эн мана таңһчд бәәтхә меҗә һатц ик холд сән нер һарсн өвәрц дегтрмүд болн сувенирн эд-тавр кеҗ һарһна. Медиахолдингин цуг сеткүлчнрт үүдәгч күцәмҗтә үүлдвр дурдҗанавидн. Күцәҗәх көдлмшнь үзмҗтә болн олн улст туста болтха. Аҗин Светлана, Дорҗин Наталья, Кажадбан Анатолий. «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Тадн «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Таңһчд үүлддг алвна церглтин залвр алвна туск заканд учрсн шинрлтсин тускар семинар давулв. Ведомствин мергҗлтн харһлтд орлцачнрт һурвн чинртә төрәр цәәлһвр өгв. Эннь 2025-гч җиләс авн алвна мөңгиг амр эв-арһ олзлдг НДС-ин алв өглһнә диг-даран, алвна туск закадт орулгдсн шинрлтсин болн АвтоУСН-а төрмүд болв. Әрәсән алвна кодексин федеральн заканд алвна мөңгиг амр эв-арһар өглһнә системин халхар орулгдсн шинрлтс 2025-гч җилин туула сарин 1-әс авн олзлгдхмн. Ода тернь немр үнин алвна мөңг өглһн болхмн. 2022-гч җилд амр кевәр алвна мөңг өглһнә автоматизированн систем дамшлт болҗ олзлгдад, Әрәсән дөрвн субъект эклсмн. 2025-гч җилин туула сарин 1-әс авн АвтоУСН орн-нутгин цуг регионмудт олзлгддг болхмн. Һазр деер бәәдг әмтнә төлә шин закан батлгдв. Ода иргнмүд банин, кухнин, теплицин, хашан болн эдл-ахун, нань чигн бәәрн цаасиг амр кевәр батлҗ чадхмн. Тиим объектсин туск зәңг гер-бүүрин шаңһа негдсн реестрт техническ паспортар эс гиҗ үнллһнә документар ул кеҗ тоод авгдхмн. Росреестрин элчнрин келсәр, эн эздүдт тиим объектсиг тоод авлһна диг-дараг амр кев. Тер мет шин закан хойр патьрта герин цаас авлһиг амр кев. Урднь тиим иткл цаасн хойр өрк-бүлд өггддг бәәсмн. Ода болхла тиим гериг бий деерән бичүлҗ авхин төлә зарһд одх керг уга болна. Дәкәд шин закан тер гер тосхсн һазриг бий деерән бичүлҗ авх зөв өгнә. Тегәд немр кадастр көдлмш кех болн шаңд мөңг өгх керг уга болҗана. 1910-гч җилин үкр сарин 15-д Теңг цергә областин Платоновск станицин Мокрая Эльмута күүтрт Хальмгин алдр үрдин негнь генерал-лейтенант, нертә дәәч, политическ болн олна үүлдәч Басан Бадьминович Городовиков төрҗ һарсмн. Олн баатрмуд дундас энүнә нернь ончта орман эзлнә. Төрҗ һарсна 114-гч җилин темдгллһнә медлд Пальмовин нертә келн улсин музейд сурһульчнрин төлә харһлт бүрдәгдв. Музейин көдләчнр бичкдүдиг Городовиковин намтрла, үүлдврлә таньлдулҗ, цергә хаалһин тускар келҗ өгв. Соньн экспозиц болн документальн фильм сурһульчнрт хальмг улс тууврас хәрҗ ирсн цагт таңһчдан һардҗ йовсн җилмүдт туссн болҗ медгдв. Харһлт сурһульчнрт таасгдв, эдн алдр генералын залу зөрмгин тускар медҗ авв. Бичкдүд кесг сурвр өгч, хальмгин болн келн улсин тууҗар соньмсв. Хальмг теегин үрн хальмгин бахмҗ болн туурмҗ болҗ үлдх, энүнә зөөр болн санл үйәс үйд күрхиг эдн тодлв. Моңһл болн хальмг хоорндк иньгллт җил ирвәс батрад бәәнә. Мана таңһчур ирсн ах дүүнрин улсин делегац Басан Бадьминович Городовиковин бумб хәләв. Моңһлын улс эднә төрскн һазриг Хол Дорд үзгин тавдгч әәрмин һардврин медлд Манҗурт болн Халхин һолд церглҗ харсч, Советск Союзин Герой генерал-майор Городовиковиг тевчҗ күндлнә. Басан Бадьминович Городовиковин санл тевчҗ, Улан-Баторт хальмг улсин алдр үрнд бумб углҗ тәвхмн. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давулцхатн.